Talat chan eb'ii sqe, as katil tzaanal kat ex unpajte. Eche' uva' ine', es ine' in Kaxh tu u yolb'al. Ma't es uchan in aa Naab'a, in aa Naab'a. Pues ine' es tz'ib'an chan vib'an unpajte tu u jejleb'al yolb'al kutenam ni yolonkat, kat tootzin unq'a q'esa chaj kub'aal, q'esa chaj kutxutx. Esti'e' ve' at chan in tzitza'. Kam umaj eyol la taq' cha kan vi' uma'l u aq'onb'ale' vi' kajiq' uva' Yolb'al Ixil ch'o sti'? Pues a' va' la val chat ti' unq'a qitz'in qatzike', tan nu kutxuntxun ta' sti', tan il texhlalile' ta' uva' ni qil chab'a, uva' ni taq'on vale', ni til tisuuchil, es ni toksal titxa'k, ni toksal taama. Es a' ni qal cha ve't unpajte uva' la koj jank'al chan ko ve't qitz'in qatzik q'a unpajte, es la ootzil chan ve'te', la paxsal ve't vi' unq'a chusb'al chusul, vatzaj chusb'al, uxhchil q'a unpajte ve' at tootzim para que la til cha ve't chaak tu u aq'one' ve' ni qile'. Es b'a'n ta' ni qile', tan como ile' va' ataj yol sti', es ataj achb'al stuul unpajte, es ataj achb'al tu ve' tetz unq'a mam k'uy unpajte, es ataj yolb'al, ataj sti' unpajte, a' ni tal va' la qoksa titxa'k, es la qusa qaama unpajte, es la qusa kuxh skuk'u'l unpajte va' at tootzim q'esa kub'aala, q'esa chaj kuk'uy at kan, a' koj la kuyak'insa va' ni yolonkat. Kam umaj eyol la taq' cha el vi' u tename' ti' ipalsal iq'ii unq'a jkumole' uva' tetz k'uy kumam ixil? Es kam koj chit la qal cha va' unpajte tan ootzimale' b'a ta' sqa'n va' at o' sta'n Tiixh b'a ta', q'esa chaj kutxutx, q'esa chaj kub'aal, tan kat kuxh pal ye' ta' tu k'axk'o, na'yla yol ni yolonkat va' la koj qeq'o tzan ixe'al u paleb'e ve' palnaj kat chaak q'esa chaj kutxutx, q'esa chaj kub'aal, es tiila k'axk'oe' ta' kat palkat, es aal chit b'a'ne' b'a ta' uva' la qusa skuk'u'l unpajte as la kunachonsa. Es uma't u vi'le' tan la qoksa taama as la kuxek tzan taama unq'a qitz'in qatzike' unpajte, as la qusa qaama unpajte uva' jank'al o' kumool, at kuyolb'al, at qootzim, at qootzim unpajte ti' kunachat chan Tiixh unpajte, at qootzim unpajte ti' unq'a kame' ve' kam unq'a vatz tx'ava'il, kam ve' ni yolonkat, es aal chit b'a'n ta' la qootzi para que la qoksa titxa'k, eche' kol ve't unq'a ve' ni tilpu chan ve't unpajte ti' kuyolb'ale', es ti' unq'a tz'ib' unpajte, es ile' ni xaan b'a, pero ve' ni qil cha ve't unpajte, es vaaj cha ve't kuyb'al b'a ti' unq'a qitz'in qatzike' ve' ni aq'onvan, es aq'al uva' la na'i, la ch'iisali. Es k'aatoj chan ve't qitz'in qatzik q'a unpajte ve' la ootzin chan ve't unpajte ve' ib'anb'el unq'a ch'ich', unq'a q'ajsan yole', u tootzim ve' unpajte ve' kat kuxh ni q'axkat ve't unq'a txumb'ale' sta'n unpajte. Es la kub'anb'e cha ve't b'a, tan jank'al o' ta' ve' o' kumool, es nimalen o' ta' ve' tu ku Guatemala va' ni yolonkat, nimal o' ta' o' kumool. Es at o' b'a tan nu kutz'ejxu ve'te', ye' ni qal ve't kuyolb'al, va'len kuxh atkat ve't ok o', es va'len kuxh xekel ve't ok o' sti', pero aal b'a'n koj oq'on kuxh tuk' u jalpoj o' tan a' ni nuntz'ejlu chan kuxh vaama ti' unq'a txul xaake', ti' unq'a q'opoe', ti' unq'a chaname' va' la tusa chaj chaak sk'u'l b'a. At uma'l u qootzim, merece la xekpi tzan como ni tal unq'a uxhchile', unq'a k'otol itz'ib'lal itziil txumb'ale' ni yolonkat, es ni tal chu chat ti' unq'a q'esa chaj kub'aale' uva', q'esa chaj kutxutx unpajte uva' nimla txumb'alik u ve' eq'omal ta'n chaak ni yolonkat, es nu kutz'ejxu ve't asoj ye' la qoksa imaas titxa'k, as aal b'a'n b'a ta' va' la kub'anb'e, la qootzi, as la qoksa, as la kutxakonsa, es la qal cha ve't txumb'al ka't kumool q'a unpajte ti' tootzila'. La uch etalat chan eb'ii sqe, as katil tzaanal kat ex unpajte. In Mat Meexh, as in aa Naab'a. As kam ni titz'a chaj ti' uma'l aq'onb'al uva' kat el ch'u'l cheel uva' Yolb'al Ixil ch'o sti'? Pues u tal aq'onb'ale' uva' kat nax aq'ax chan ootziloj, as tuk q'asaloj chan ve't el vi' tenam. Pues acha'v chan kuxhtu' ni vil chit tan ye'l chan kuxh ve't kalab' yol nib'an chu unq'a qitz'in qatzike', unq'a talaj intxa', unq'a talaj txul aama, o q'esla chaj aama unq'a va' nisa' tootzi chan joltaj yolb'al, joltaj txumb'al kam ichukpe', pues jit techal ta' la ul chan ve't chaak ti' ichukat mo atil umaj tal u'uj va' la qal cha, pet lak x'uxtoq chan ve't chaak tu q'ajsab' yole' ni yolonkat as la ilej cha chajaak, sí. Kam umaj eyol la tal cha kan ti' uma'l u b'iila uva' ni palsal iq'ii unq'a jtename'? Pues, ech kone' ipal iq'ii unq'a tenam kumoole' la qal chaj tu elub'al u tachb'al u ich'e' b'a, pues aal chit b'a'n b'a va' la nax qoksa chak kuq'ii jununo' la qal chat tan at o'e' kol va' nu kuch'ixvu ti' u qatine', ti' qalat u kuyolb'ale', mo ti' vas qoksa'mine', hasta ti' kuqexb'une' la qal chit tan kajayil chite' ta' ve' eq'omal sqa'n ni yolonkat, pues ye'l, ye' koj la nax ch'ixvu, aal koj la nax qoksa iq'ii, aal koj la nax qaq' el isuuchil, la nax qaq' el ootziloj b'a va' a' qatine' ve' ni yolonkat xe' q'esa. Ye' koj la nax kutz'ej kan ni yolonkat, ech kone' talaj tal intxa' ni ch'ii cheel, pues la nax qaq' kan vi' chintxa' unpajte aq'al uva' ye' la sotz talche', ye' la sotz talchoj jank'al u tename' kumool uva' jejlel tu unq'a tatinb'ale' b'a. La uch etalat chan eb'ii sqe. In Xhas Ijom. Kam umaj eyol la tal cha kan ti' uma'l aq'onb'al uva' kat el ch'u'l ve' Yolb'al Ixil? Kat unpich'ula as ch'i'mal chan kuxhtu' tan la lochon chan b'a sqe va' kam, kam unb'ooj ni talcha qaama ti' kuchusata', as at chan stuul at unq'a txumb'ale' q'a stuul unpajte, at u aq'onb'ale' stuul unpajte b'a. Eche' at la sotzkat o' as at chan ma't aq'onb'al ve' la b'en kuchuke', es kam itz'ib'ale'. Ch'i'mal chan kuxh ni vile' b'a ti' uva' la qoksa qaama b'a ti' kuyolb'ale', es la taq' u tal aq'onb'ale' ve' kutxumb'al ni vile' va' la qoksa titxa'k. Kam umaj eyol la tal cha vi' u tename' ti' ivik'ilun aj kumoole' uva' tiaal k'uy kumam? A' kuxh la val chab'a ti' unq'a qitz'in qatzike' como ni yolonkat u aj Naab'a, K'usal, Tx'aul va' ye' kuxh la qixva cha kan u kutzaab'ale', kuxe'ab'ale' ni yolonkat, ve' kat itz'eb'najkat o', ab'il q'esla chaj kub'aal mam kuk'uy ni yolonkat. Ye' koj la ya' talche', as kam la qolb'e uva' ye' la ya' talche', pues a' ve't ta' va' la kub'anb'e u kuyolb'ale' ni yolonkat. Katil kuxh atinkat o', tu kukab'al, ma tu tostiixh, ma tu qaq'on, ma tu chusb'alib', ye' la ya' qalat u kuyolb'ale'. Qoksa'me' unq'a unpajte che o' najs la kutx'e' chu kuvatz va' la kub'anb'e chu qoksa'me' chin q'a ixve' tan. A' ne'l chan chit ta'n chan at o' tan at o' ku toksa'm chan ve't sta'n, tane' tan ni yub' ve't unb'iil cheel. As aal chit b'a'n b'a uva' ye' koj la tz'exsal chan, ye' la teesa tib' kuq'ii unq'a unpajte va' an chit o' kumoon teesa tib' kuq'ii skuvatzaj, pet la mox kuxo'ni qib' skuvatzaj skukajayil.